Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuj yog ib hnub uas nej tos tos kuv na, vim tias hnub no yog hnub sawv daws tuaj mus xam phaj nram xam thuj Amelikas nyob rau nram Vias Cas na. Kuv vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg cov raws raws kuv nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, cov tseem ceeb tshaj plaws ces yog cov niam cov txiv nyob rau sab Amelikas teb seb nej ho puas tau khauj di los ntawm kuv, puas tau khauj tsis zoo los ntawm kuv, los yog puas tau khauj kev tu siab los ntawm kuv na. Hais txog ntawm kev tuaj mus xam phaj cov visa tuaj mus rau teb chaws Amelikas, yog tuaj mus ua si saib neej saib tsav, tuaj mus saib kev ploj kev tuag, mus saib kev uas mob kev nkeeg na. Ces hnub no kuv yuav los tham rau nej sawv daws tias kuv kuj muaj ib co lus khab lawv kuj mus xam phaj thiab na. Ces lawv yeej mus xam phaj lawm tab sis ib txhia kuj poob lawm na, cov phooj ywg sawv daws, kuj nrog nkawd tu siab. Tab sis kuv muaj ib khub niam txiv tau, cov phooj ywg sawv daws, qhov no yog qhov zoo siab tshaj na. Ces khub niam txiv no no mas yog nkawd tau lawm na, nkawd xa daim no los rau kuv. Ces kos las nis ntawm khub niam txiv no no mas kuv yuav los tham me ntsis tom qab es kuv coj nej mus mloog nkawd ob peb lo lus uas nkawd hais rau kuv na. Es kuv yuav tso kuv lub xov tooj no rau nej sawv daws tau mloog hais tias nkawd tau ne yog uas nkawd hais pes tsawg los rau kuv es nkawd thiaj tau lawm ib qho los tseem ceeb tshaj plaws. Nkawd tau lawm nkawd puas zoo siab thiab na, es tso nej sawv daws los mloog nkawd cov lus. Ua koj tsaug tub, ua koj tsaug no, wb yeej laib raws li koj lub siab xav thiab, ua koj tsaug muaj koj pab pab, wb thiaj laib pais lawm os, es wb yeej yuav nco koj txiaj ntsim kawg os. Es hais rau kwv tij neej tsa, yog leej twg xav ua no los kom tuaj rau koj ua na, koj yog tus tub mis nyob rau Luam Thab Npas na. Koj neeg siab dawb siab zoo es koj pab tawm hauv koj lub siab los es zoo siab tshaj plaws rau koj. Ok, ces qhov no yog uas ib khub niam txiv nkawd kuj xam phaj tau lawm na. Tab sis nkawd case no los yog nkawd kos las nis no no mas kuv yuav los tham me ntsis rau sawv daws tau mloog hais tias ua li cas nkawd thiaj tau nkawd daim visa lawm na, tej lwm thiab ces nkawd mus nqa os. Ces daim no yog daim ntawv teem nkawd mus nqa visa hnub no nkawd mus xam phaj tau lawm. Kos las nis ntawm nkawd khub niam txiv no no mas nws phi xej thiab os cov phooj ywg sawv daws, vim tias nkawd kheev poob ib zaug los lawm. Nkawd mus ntiav ib tug Hmoob ua ntaub ntawv rau nkawd ces nkawd kuj laus laus na, nkawd laus os, khub niam txiv no laus laus lawm. Tab sis nkawd mus ntiav lawv ua ces lawv kuj ua tsis zoo rau thiab lawv tsis qhia vim thi teb nram xam thuj, lawv tsis qhia vim thi yuav hais lus li cas rau thuj, thuj thiaj nkag siab txog nkawd li cuj pas xoom los yog nkawd li lub hom phiaj es nkawd yuav mus rau sab Amelikas teb yog dab tsi tiag tiag na. Ces nkawd thiaj li mus xam phaj poob ib zaug zoo li yog tsaib no lawm, ces xyoo no nkawd thiaj txiav txim siab tias hnov kuv tham hauv Facebook, hnov kuv tham hauv YouTube, ces nkawd thiaj li txiav txim siab xa nyiaj los rau kuv kom kuv pab kho nkawd cov ntaub ntawv, pab ua nkawd cov ntaub ntawv seb nkawd puas tau mus saib nkawd tus niam laus thiab nkawd tus ntxhais na. Thaum xub thawj nkawd cov ntaub ntawv ces yog nkawd cia nkawd tus niam laus na yog tus tos, ces nkawd tus niam laus yog tus tos ces nkawd tus niam laus kuj tsis muaj hauj lwm zoo ua yom. Ces thiaj li tos ces nkawd thiaj poob lawm, ho ib qho nkawd cov ntaub ntawv tsis la iaj na. Nkawd kuj tsis tau pom, nkawd kuj tsis tau xa ntaub ntawv los rau kuv, tab sis nkawd hais tias lawv twb tsis qhia dab tsi rau nkawd li ces ywj nkawd mus hais, nkawd tsuas yog muab passport thiab bat paj cam tuas rau lawv ua xwb no ces nkawd ywj mus xam phaj ces kuj poob lawm tiag tiag na thaum xub thawj na. Ces nkawd thiaj los hais rau kuv ces kuv thiaj hais tias neb cov ntaub ntawv los yog neb cov ua daim form DS-160 kuv kuj tsis pom, tab sis kuv mam khaws tshiab ua tshiab ua twb zoo ua na. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv yuav tsis pub neb tus niam laus ntawd yog tus tos neb lawm na. Ces kuv yuav cia nws tus me nyuam los yog nws tus ntxhais yog tus tos. Ces tus sponsor tim ub ntawm nkawd khub niam txiv no no ces tsuas yog nkawd tus niam tais laus los yog nkawd tus niam laus yom, es yog tus niam laus hlob nkawd xwb os, ces yog tus tos na. Ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces hloov na, hloov ua neb tus niam laus ntawd tus ntxhais na yog tus tos neb. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab hu xov tooj rov qab mus rau nkawd tus niam laus na, ces thiaj li muab nkawd tus niam laus tus ntxhais yog tus tos, niam laus tus ntxhais no mas yog tus neeg muaj hauj lwm ua, ces thiaj li yog tus ua ntaub ntawv los tos nkawd no ces kuv thiaj li ua ntaub ntawv tsuag tsuag rau nkawd. Kuv kuj qhia vim thi xam phaj rau nkawd, txawm nkawd poob ib zaug lawm los kuv yeej mob mob siab, kuv ntshai tsam nkawd tsis tau na. Vim tias cov xam phaj poob ib zaug ob zaug lawm no mas ua kaj qhov tau mas nyuaj nyuaj na, tab sis kuv hais rau nkawd tias txhob poob siab, yog kuv ua lawm, qhov tseem ceeb yog cov lus teb lus noog thiab tus sponsor tim ub kho lawm na. Ho ntawm neb ob tug laus neb tseem tsis muaj a xiv, neb tseem hlais me ntsis ntoo yas xwb los kav liam, neb laus laus lawm, tab sis neb mus hais qhov tseeb rau thuj na, neb txhob dag. Ces cov ntaub ntawv los kuv yeej ua zoo zoo rau nkawd, kuv qhia vim thi xam phaj rau nkawd na, tias neb mus hais hom lus no, thiab kuv tseem muab nkawd xam phaj ob lwm peb lwm, txaus txaus ua rau nkawd nco nkawd cov lus, ua rau nkawd nco nkawd cov qhob mus nyob hauv DS-160, kom nkawd nco tias nkawd yuav mus ua si rau qhov twg txog thaum nkawd mus poob rau lub lav uas nkawd yuav mus saib nkawd tus ntxhais thiab nkawd tus niam laus na. Ces tus ntxhais no yog tus niam laus tus ntxhais xwb os cov phooj ywg sawv daws na. Ces nkawd thiaj li mus xam phaj hnub no ces nkawd kuj xam phaj tau lawm, nkawd tseem poob ib zaug los nkawd los ua nrog kuv kuj tau, qhov no yog qhov zoo siab. Vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv nyob rau sab Nplog teb nej twg xav ua ntaub ua ntawv yog nej twb poob ib zaug ob zaug lawm, es nej tsis txhob ua siab deb na, nej nco ntsoov khaws nej cov ntaub ntawv uas nej mus ntiav Hmoob ua rau nej, es los kuv thiaj li kho, kuv thiaj li toom pas dem no thiaj li yuav raug rau nej, thiaj li yuav ua rau nej muaj ua kaj tau, thiaj li yuav ua rau nej muaj percent tau. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cov lus teb lus noog hauv xam thuj nej tsum yog uas khaws kom tau cov lus ntawd zoo los yog nej tsum hais kom tau cov lus ntawd zoo zoo rau thuj, es thuj thiaj li yuav paub cuj pas xoom dawm thas thoob thiav rau nej tias nej yuav mus dab tsi tiag tiag nyob rau sab Meskas teb na. Es vam thiab cia siab tias kuv daim video no kuv yuav pab tau nej, ces sib ntsib dua, vam thiab cia siab tias peb yuav tau kev sib pab los yog yuav tau kev cia siab los ntawm cov niam cov txiv nej sawv daws na. Ho ib txhia kuj yog noog kuv tias es tij laug, ntawm kos las nis nkawd no nej twg yog tus them na, ces kuv yuav los qhuav me ntsis nkawd cov qhob mus tso, vim tias hais tas ncaj tias nkawd cov qhob mus ces kuv ua tag nrho ces kuv yeej muab xa rau nkawd na, es kuv saib me ntsis tso hais tias nej twg yog tus them nqi pib nyoob hoom. Nqi pib nyoob hoom ces yog cia rau tus ntxhais los yog tus niam laus tim ub yog tus them nqi pib nyoob hoom na cov phooj ywg sawv daws na. Ces nkawd thiaj tau visa lawm na, yav tas los nkawd yog tus them ces tsis tau os. Nkawd yog tus them vim tias thuj lawv yeej paub tias ob tug laus nkawd khwv tsis tau nyiaj na, ces yuav tsum cia tus tim ub them. Tab sis tus tim ub yuav tsum yog tus ntxhais uas muaj hauj lwm zoo ua los yog tus tub los yog cov txheeb ntxwv los cov txheeb ze uas muaj hauj lwm zoo ua thiaj li yuav muaj ua kaj tau visa na. Ces tham li no rau peb cov phooj ywg sawv daws nej nco ntsoov kev khiav ntaub khiav ntawv DS-160 yog daim ceem ceeb na. Kuv cov ntaub ntawv kuv yuav muab rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib tias ua cas kuv ua thiab Hmoob ua tsis sib thooj na. Cov ntaub ntawv mas kuv khaws zoo zoo os, kuv yeej khaws zoo zoo, cov hom ntaub ntawv li cas kuv copy zoo zoo cia na. Nkawd cov ntaub ntawv kuv copy zoo zoo cia, thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv tsis yog neeg cuaj khaum na. Kuv ua ntaub ntawv rau peb cov phooj ywg sawv daws mas qhov kuv khaws ces kuv khaws daim ntawv DS-160 no kuv khaws zoo zoo os, kuv pin tawm los kuv khaws zoo zoo, ko la nis nkawd poob lawm los nkawd thiaj li uas toob kas ntawv los kuv yuav muab tau rau nkawd na, ntau ntau nab na nej saib na. Nkawd khub niam txiv no mas ntau ntau nab os, ces ntau ntau nab ces kuv thiaj muab uas luam cia. Kuv yeej luam txhua txhua tus, tsis yog tus no xwb na, txhua txhua tus ua ntaub ntawv no kuv yeej luam na nej saib na. Kuv luam cia zoo zoo os, kuv tsis zoo li ib txhia ua ntaub ntawv es tsis kam luam cov no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv mas kuv luam na, kuv yeej xav xav kom sawv daws nqa tau coj mus nyeem, los yog lawv tias ob tub poob lawm kuv xav ntiav tus tshiab no los kuv muab rau lawv saib na, kuv xa kiag rau lawv na, kuv tsis cuaj khaum. Es ua li no cov niam cov txiv lawv laus laus lawv tsis paub dab tsi na cov phooj sawv daws, lawv laus laus lawm lawv toob kas kev pab los ntawm peb cov khiav ntaub khiav ntawv, lawv toob kas kev txhawb lawv lub dag lub zog, txhawb lawv lub tswv yim kom thaum lawv mus xam phaj lawv thiaj yuav tau na. Yog yam no thiaj yog yam ceem ceeb. Kuv xav los tham li no rau peb cov phooj sawv daws es nej twg yog khiav ntaub khiav ntawv los nej muab lub siab dawb paug pab cov niam cov txiv laus laus na, lawv muab me ntsis nyiaj rau nej lawm los nej tsum pab kom kawg kom tsim nyog qhov nyiaj lawv muab rau nej na. Nco ntsoov tej qho los yog tej tug lawv muab nyiaj rau nej twb yog vim lawv mus khwv lawv nyuam qhuav tau pob ntawv ib xyoos los no ces lawv muab coj los chuav tag nrho rau nej os. Ces lawv xav kom nej khiav cov ntaub ntawv ua kom tau lawv tau mus ua si nyob rau sab Amelikas teb. Tej tus tseem tsis tau los lawv cia siab tias qhov nyiaj lawv muab rau nej lawm nej yuav muab lub siab dawb paug los pab lawv, qhia rau lawv kom lawv muaj txoj kev ua kev mus xam phaj kom nkawd lawv mab caw lawv tus kheej na. Ces daim ntawv DS-160 li kuv muab rau nej saib no, cov ntau ntau nab no kuv yeej khaws os, txhua txhua tus ua ntaub ntawv no kuv mas kuv yeej ua, kuv yeej muab luam tawm los cia na. Nej saib kuv muab ntau ntau nab no na, kuv muab luam coj los cia, ko la nis lawv tsis tau lawv thiaj tau nyob mus saib, ko la nis lawv tau lawm los lawv xav saib los kuv yeej muab li na. Ces kuv tsis cuaj khaum, ces qhov ntawd yog cub deej ntawm kuv, kuv tsis ua li lwm tus es yuav tias ub kuv tsis muab rau lawv tsam ib chim lawv paub lawm, kuv tsis yog ntawd na. Lawv toob kas ces koj muab, lawv ntiav koj nyiaj txaus txaus lawm na. Ces qhov no yog qhov kuv xav kom peb cov khiav ntaub khiav ntawv, kuv xav kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov tab tom yuav mus ntiav neeg khiav ntaub khiav ntawv, nej tsum tsom saib tus neeg twg muaj lub siab npaum li xub rau nej tiag tiag, pab nej tiag tiag, ua kom kawg lub tswv yim tiag tiag, ko la nis nej tau los nej thiaj zoo siab tias tus no mas pab kawg siab lawm. Ho ko la nis nej tsis tau los nej tias ub tus no pab kawg siab lawm, qhov tsis tau yog tim yus lawm na. Ces yus yuav tau mus pab poos, yus yuav tau mus keb yus qhov nkees khais ib lwm ntxiv. Ko la nis yus daim ntawv no tsis khov tsis thuab no los yus thiaj paub tias yus kho li cas na. Ces qhov no kuv yuav faj ob peb lo lus no rau peb cov phooj ywg sawv daws, tus twg khiav ntaub khiav ntawv yuav tau muab lub siab dawb paug los pab cov niam cov txiv, pab yus cov uas laus uas lawv tsis paub dab tsi lawm, txhawb lawv tiag tiag, es kom lawv thiaj tau mus saib lawv cov neej cov tsav nyob rau sab tim ub na. Lawv laus laus lawm, lawv ua tsis tau dab tsi lawm, mus txog tim ub los lawv yeej ncig tsis tau ntau, tsuas yog lawv mus saib lawv cov qub neeg, lawv nyob nco lawv cov neeg, lawv mus txog lawv mus tham pem li kaum tawm hnub xwb los lawv ib zoo siab yeej txuas lawv lub nub nyoog na. Es hais li no rau peb cov phooj sawv daws, ho nkawd khej no los yeej yog nkawd, tsis yog nkawd yog tus them nqi pib nyoob hoom na, yog tus ntxhais tim ub yog tus them, tab sis tus ntxhais twb tsis yog nkawd tus ntxhais thiab os, yog nkawd tus niam laus tus ntxhais xwb na. Tab sis tus ntxhais ho yog neeg muaj hauj lwm zoo ua no. Ces kuv faj lus ntawm no mus rau peb cov niam cov txiv nyob rau sab tim Meskas teb, nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, tus twg yog khiav ntaub khiav ntawv, nej tau xaab xas zoo zoo hais tias tus sab tid puas khov, tus nyob Nplog teb puas khov, yog tus sab tid khov no ces seb leej twg yog tus them nqi pib nyoob hoom na. Tsis txhob mus mloog cov neeg tom tej hais tias ub nqi pib nyoob hoom mas yuav tsum li ub li no, mas tsis ua li ntawd na. Cov neeg khiav ntaub khiav ntawv nrog kuv mas kuv muab xaab xas, kuv muab phi cas la nas, kuv yeej hawb kham pus xas tias, yog ko la nis hais tias nej nkees khais nyob Nplog teb tsis zoo, los yog nkees khais nyob Nplog teb nws tsis tau yog ib qho yuav txhawb tau nej yuav kom tau pib nyoob hoom, ces yuav tsum rov qab mus saib tus tim ub seb nws puas yog neeg muaj laj muaj kam zoo ua, nws puas txhawb tau nej, nws puas tau pab tau nej na. Ces qhov no yog qhov kuv faj ob peb lo lus no rau peb cov niam cov txiv na. Kuv mas kuv yeej tsis tshua txawj hais lus kom lom zem rau nej sawv daws tau mloog, tab sis vam thiab cia siab tias kuv cov lus yuav faj mus rau cov niam cov txiv thoob plaws lub qab ntuj no, es yuav qhia mus rau cov neeg khiav ntaub ntawv kom nej pauv li kom nws nyuaj. Es peb yuav tsum los pab peb cov niam cov txiv tiag tiag li. Lawv muab tau nyiaj ntau ntau rau nej, muab tau nyiaj me me los ntawd yog lawv cov nyiaj uas lawv mus khwv los tiag tiag. Es lawv xav xav mus saib lawv cov neej cov tsav, lawv xav xav mus tham lawv cov qub phooj ywg es piav pem lub neej yav tas los ntawd na. Ces vam thiab cia siab tias peb cov phooj ywg sawv daws nej yuav tau los pab peb cov niam cov txiv, ho peb cov niam cov txiv tau mus lawm los txog lub sij hawm yuav tsum rov qab tiag tiag thiab na. Nej rov qab los lawm, lwm zaus nej xav ua no los nej ho ua thiaj li yooj yim, nej mus los yeej thuj lawv thiaj li tsis muaj qhov kib bav nej tias tsis pub nej mus na. Ces vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv nyob rau sab Nplog teb, nyob rau sab Meskas teb, nej yog nkag siab kuv cov lus, nej kuj pom tau tias kuv kuj yog ib tug neeg mus kawm ntawv nyob rau sab tim ub, kuv rov qab los ces kuv kuj xav xav los pab nej cov phooj ywg, cov niam cov txiv. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog peb cov uas niam tais yawm txiv laus laus lawm na, ces kuv xav xav los pab rau qhov ntawd. Es ua tsaug ntau nej tseem tiv tas kuv los txog tam sim no, ces sib ntsib dua na.